E papa, nkumbu aku nani? Nkumbu ame Vwanda ba Mateus. E vata diaku nki? Kuna Mbanza Toto. Kuna Kusupete. Ah, ingeta. Damba. Okay. Luvila lwaku, kanda ye kisi? Luvila lwame Ne Kiasimba Kondongo Kombone na Viondo Kipaka. E kisi kiame, Ndamba Kavula, vo kaivulu kaitunga ko. Siama. Ingeta. Okay, mambu vovele, ndenda mutula kuna internet, atu awa kwau? Lenda tula kwani ka mambu. Okay, tutondele. Okay, bye. E papa, nkumbu aku nani? Nkumbu ame Pedro Diki Mwanza. E vata diaku? E vata diame, mono musi Damba, muna mbanza Kinzau, muna bairro ya Kizuau. Okay. E luvila, kanda diaku ye kisi? E kanda diame, Tana kwa Nsenga. Tana kwa Nsenga. Muntu vo i nzondo tana. Kolosi. Ngano sali vo i nzondo tana. Ye kisi? Ye kisi, i kiokio i ngudi. Povele kala vo i Tana kwa Nsenga, muntu vo i nzondo tana. I kanda diame nzondo tana. Okay. E vava, tuzolele vo kutuvana malongi yetu ku Mputu tuzingilanga ye ana muta tuna, mena matadidi zingu. Nki malongi ina mau uzolele kutuvana? Malongi ina mau kuluvana i musi avo, ku Mputu luzingilanga, wakena tukwendanga, kutumonanga, tuvutukanga. Dimosi vo lufwete lenda keba na muna diambu dia tuvila. Kadi vo ka waku vila kibeni avila. Kadi atokwela nkaka, makanda mena mena vo katoteka zaya ko. Nkaka mindele, ankaka makanda kuna Afrique de l'Est, tiza nkaka zina katunitanga ko. Ikuma ana fwete makebwanga, toma kwasungikanga muna nzila ya tuvila. Kadi culture eto ya tuvila. Mono va ikwenda kuni toma kalanga beni kwalonga vo, o vangilwanga vo mambu luna mama makwela. Ntete kaluleni lenda ta mambu ko kono ko yala ku ina modi vo. Nsi isuke sambuta zeto. Ku yoyo isimbanga, isimbanga diamu pasivo. Kadi lenda, muntu kama kotsa mavwanga, muntu ndiona bwidi mu nsiku, kafwete kangwa. Ilonganga bosi yeto Akongo, yeto Akongo, yeto awonsono. Kakala ku Kongo dia Kongo, Brazzaville, kakala ku Kongo dia Kinshasa, kakala ku Angola. Nkongo ni onso muna kena kafwete lenda vana konzo, koso tanga zolele vova diambu. Katuna boso makanda mankaka ko. Bosi, e diambu dia nkaka, i dia dina ya tomene mona kuna Mputu, i dina monanga, e ana, luzitu katu bebe na se ye ngudi. Ana fwete kala ye luzitu, bena bena se ye ngudi kadi luzitu lweto, tuka kuna nkaka zeto. Tuka ikadila ye luzitu. Luzitu lolo, ndinga, ndinga. Ndinga lentula kwa ne balu idio, na luzitu, kuma. Lufwete malonga nga ana lutukuta kuna Mputu. Ingeta. Tutondele papa, Nzambi kasakumuna. Tonda kikili, ingeta. E papa, nkumbu aku nani? E mono i João Makonde kwa. Wakonde ka matsingani ye muntu ngani. Ah, ingeta. E vata diaku nki? E vata diame muna mbanza Kitala, iye utukila. E mbanza katadidingi, mbanza Yanga. Muna mvivwa Kibokolo. Ah, ingeta. E luvila lwaku? E mono ina Kongo na Lumbu, Wasefu Nsinga, wasefukile nsanga ngani ye nsanga kete, nsanga kiakala. Aha. Ye kisi kiaku, kanda ye kisi? E kanda ye kisi mono ina Kongo na Lumbu, kisi ka, kisi Kilumbu, ki kanda pe. Kilumbu. Onsevo. E mono ina Kongo na Lumbu kimene, wana Kongo na Lumbu. Wasefu Nsinga, wasefukile nsanga kete, ye nsanga kiakala. Aha, nge. E wau, yetu matoko, e mbandu eno, yenu ambuta, yetu musala tuna, kilongi una yau, kwa beto matoko. Ingeta, diambu. Matadile kikulu kieto. Diambu yeto kuna Mputu luzingila, e atu e mambu saba mena, ya kitu kwa. Diambu kiuvu kia mfunu beni kilo. E diambu ke diakaka ko. Etu mama tuzeye kwa mbuta twalongokela mwe sina tusigwana. Muna kwa bibilanga, muna kalanga yawu, muna kwa yubula pe. Ne diambu dini, diambu dine, wa utavanga. Iwa mbote. Dimoseka, dipasisha, wa luvavukidi. E kinzeta se kiakaka kina luzingilanga. E mambu lutamoni, lutatanga, makaka, ozevo. Mama makisi nsi ufwete moto masimbila. Akaka nkutu mu babo mbenange vweza. Kansi kinga iki vweza yau kibene, abo babwelelemo. Ivila pe, isukama pe. Okay. Tutondele, papa. Tondele pe mono muna kunjuvula. Ndekwa. Esa malukoki lwa Ntoni Nsingi, muna Kitala. E ngudi ama sita kiambala. Kuna Mbwanga. Ingeta ke tukwenda muna sekesa pete ye maulu ma nzimba ko. Mafwene, mana mavovele, mana ovelino. Tusidi kome koka jika muna kina Kikongo, shabo. Muna Kikongo kieto, tusididi mu Kimbangi nge. Okay, okay. Umvene nswa ya tula kwani muna internet. Kadiambu kwani, ingeta. Okay, obrigado, papa. Tondele beni. E papa, nkumbu aku nani? E nkumbu ame Avelino Salomão Tomás. E vata dia? E vata diame Kimalomba, kuna Kibokolo. Ngudi ame Paulina Lemvo, se diame João Tomás. Kansi amana fwa kwau, yalomba mu kuba matuna, tenda tunga jami yau, wabo tivuva minikala. Ingeta, luvila lwame, monena ndona ngudi yanga di yolele ndumba i matoko. Ingeta, e kise kiama, mantundu mapaka. Kikaki kiama kikutuvuka e tulu. Na ndona ngudi e lula, e lula ko kazu, kusina kutuka. Ingeta. Ewa, kilongi na jau, kusuka kwa makonde ko, eto aleke. Ewa, wetu, kuputula yenda, nguta tuna ye makanda. Musaka mini makanda, iwau. Ionga wetu, kansi vuvu tuna kiau, wabo Nzambi, tubunda vuvu. Kaluvila ko. Na wenda, na wenda, oyindula kuna utuka. Modi wabenge, kutukingula diaka, tuyangalele beni. Lulonga jani, mena lubakanga, lundisawila kwa nkaka, kinumana indunda lulunda, e kikulu kieto. Kansi, diambu dia Nzambi, dize toma kutuvuka kadi zola, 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 bo katu, mayingi katulenda muvanga ko. Kansi kuzola kuna, e Nzambi kusika tusambula, muna lende vanga mayingi, mena katulendele vanga nkutu eto masemene. Kia kivuvu kieto. Mena lwele longoki, mambi losisa, e mambote malunata. Tieto, itoma i, itoma. E luvuva mu mpila elu lukotele ku tieto. Ampangi zeto iba kiatini tuzingilanga. Mu kwiza tala yena, muna bake ndeko. Zesabo, e tifwa, e tiba, vangama. Okay. Bifioti bisidi, se tukwenda kembele e kama mvula di Kibokolo. Dikala diambote tukulu twenda. Tumona nana kufwa, kansi tutuvo vavo Kibokolo, kesalila mu atu. Ka kifwa mu nzo kansi muna atu ke moyo. Ingeta, diadi lwenda kamba ni, kaluvila kaniko. Ingeta. Okay. Mena bo vendeka mutula muna internet. Internet so. Lenda kwa kutula. Kadi, kuvova papa di katuko. Savo papa sasa zaidi. Okay, okay. E mwana kosani, kini kusonga ko. Okay. Kia kivuvu kieto. Okay. Mono, ingeta. Vava tusiditi. Okay, okay. Ingeta, wonso nda kwaza shima vimpi mau. Ingeta. Na tuna kweto vava, nana situbwa kansi muna malembe, tuna vava muna ngolo zi Nzambi. Tondele. Ingeta. Ingeta. Okay. Ingeta. Mama, ukiwa mtu vula. Kikongo. Mama, nkumbu aku nani? Nkumbu ame Isabel Lumvondi. Vata diaku? Vata diama, kuna Kinzau, kuna Kibokolo, província de Uíge. Aha. Luvila lo kanda dia ku kiseki aku? Seki ama, na pala bala ntunzusi. Luvila lo kanda diama, na Kongo na kapita ulembe ke fuku wene. Muntu vo ina ngombe Kongo ndiona katunga kupaka ngatu vo nkuzu. Ok, ok. Kola siama. Ingeta. Ok, lutoma sala kiambote. Ingeta. Nkuluntu mu ngutuka ya Kongo, lenda tata nza unomene nesi. Lenda kutukamba nkumbu aku. Una mpovele uina. Ntondele mu ntangu ya ilupene, za mokela yama. Ikumbu ama, ina yasonamena muna nkanda mia luyalu, Cordeiro Ernesto Nzakundonga. I mwana wa tata Mwehomo Alberto, ye mama Suzana Luleko. Inkwa, ingutukila yavo inkwa Makela. Vena vete, kuna Makela kuyautukila, unu kia kubokelwa Sambizanga. Kansi kuna tampa tukete vena ndimba, vavete vabokelelwa muboka mukwenda kuna Kimbela. Kuna Kimbwela. Kizeye ko vena diaka diambu kivela. Nki iluvila lwaku? Mono ikundamananga, wakundamene mpemba ye pata. Muntu ina nanga, wanangamene Kongo ye lwezi. Kola wasiama. E papa, nkumbu aku nani? Nkumbu ama Rui Garcia na Mfilu, mfilu tumona, mfidi paka tumona ko. E vata diaku? E vata diama, mono i musi Kibokolo. E vata muna Songa, vena ndambu Kenge Kibokolo. Ye luvila lwaku? E luvila lwama, mono i mwana ngani na kaka Nsandi, Bulungu Dipindi, Nlasa Mipindi, Makaya Mapindi, Kioski Pindi. Muntu vo inanga, e dipinda nango tekele, e panda na mfilu, mfilu tumona, mfidi paka tumona ko. Ingeta. Eke kise, eke kanda. Ingeta kise, ina nanga. Ok. Ingeta. Ok, tutondele. Kansi, umvene nswa ya tula mambu maku kuna internet? Oh, toma motula mawa, kana unanza imvimba. Menda. Ok. Tutondele. Ingeta, tutondele kikilu. Ingeta, bye. Nzambi kakala yeno. Nzambi makandi ndinga. Ok. E papa, nkumbu aku nani? Ntondele papa. Mono nkumbu ame Antonio Nkanu Zimitu. E vata diame kuna Sumpi. Posto ya Luvu. Ok. Zunga kia Mbanza Kongo. Ingeta. Kansi ku Luanda nzingilanga. Aha. Se kolo wau. Ok. I kuna yatukidi, aha, yabokelo kwa wana, ok, ya tekolo. Ingeta. Yo yeno mpe nukungivulanga, ingeta, muna kuza kunutala. Aha. E kanda diaku papa? Ntondele. O mono e kanda diame Mfula Matana. Aha, ok. E kise kiame Mpanzu a Vwansi. Oh, kola wasiama papa. Aha. Mvwidi nkayi kuna ndambu a ngwame, ngwame wa nguta, mwana ngani a Ntumba Mvemba. Oh, kola wasiama, ingeta. O nkaka kuna ndambu a se. Aha. Ibavwidi e nkumbu ya kanda dia nkaka zame kuna ndambu a mase, aha, yau yoyo a Nzinga. Aha. Wazinga e Kongo e mponda. Oh, tutondele ingeta. E wau, ki malongi una mau kwa yeto matoko tulezinga kuna Putu? O malongi fwete kala mau kwa yeno, nuzingilanga kwaku. Ke malendi kala mayingi ko. Kadi lumbu yakete kaka ngina kwaku. Aha. Yeno awonso nuna kwaku kutu kifwele, kivwidi kunuzaya ko. Ok. Kansi dimosi kaka. Nzolele kunusisila isinsu. Zola. Ingeta. Nukala nwazolana. Ke nuvambana ko, nwaivuzana vo ona musi ki ngandi, ok, ona musi ki ngandi. Ok. Avo kakala kaka vo mpangi aku, nukala e kintwadi. Ok. E kuma konso vana vakondelo o zola, e nsambu za Nzambi, va nkatu. Ok. Nusimbana, nwakalanile kwa kimosi. Ok. Ok, papa, tutondele kibeni, tufyaukidi. Bavo vutuka kuna Zombo, kuna Ngola, natama vimpi meto. Nzambi kakala yaku. Tondele kibeni. Bye. Kemena kwandi zituko. Wansidi wowo, nsidi mokala muna nsaku. Ok. Hangi dio. Lwakisa mo. Ok. Onge mpe, okwaku, mbebe osala yau. Mavimpi, ingeta, kuna kwa mpangi aya na kitulendele monana yau ko. Ok. Ye kiaki e moko. Ok. Kimokena kaka muna nwa ko nusala, kimokena nwasia muna mavangu. Ok. Muna kadilu kia lumbu ke lumbu. Ok. E kuma konso vana va o lukwikilu lwakondwa e vangu. Lwafwa. Lwafwa. O Nzambi ke sadisanga ndiona ovovanga muna nwa ko vo, e Mfumu, e Mfumu. Kansi ndiona ovanganga. Ingeta. Ingeta. Ok. Tondele, lusala kiambote. Fyaukidi. Ok. Bye bye. Fwidi funu. Yeah. Mvuma kwa lubenge, lukaza. Zizi ke mvula makuma samu yele. Aha. Ndele casamento. Aha. Ingeta. Awa bokele, tete na kembote. Kope. Ok. Bokele Mariana, Veronica, ya kuku. Ok. Kaya kutubokela mu mbote na. Aha. Be bilongo afidisi, mutatamene kana na bilongo. Be pate mu mwa, mutatamene kana na bilongo. Damu de pe, mbula mukona ina. Na mutaka kuna Alemania sala examen, mawonso na mona wo. Da kuinga tengi bosi no kene, ko kuingi bosi, tomfo twane tukumese jo eliawo akatale kotele ko. Mutu tangu kaka, so mwana, mamba kumese bila kana. Wali ndo, mwana kene milongo. So ba kilisi. Ami. Te mwana mori ndo, eh? Mori ndo, eh? Pipa. Pipa. E sambu yeto. E kumbwa ku ye itangwa. Ye. Abilo, ye, Mateo, Uzwe, Wiki. Wiki na kuna. Nzambi ze sala ko. O tangu tusambila musambu, toujours fide seno wana na kuna. Kuna mbazi musambu Nzambi. Kalusakumuna kalulunga-lunga, yeto pe kwako. E robe katakala bwa bilu zeka silo mona na kuna, kututela robe. Kazaisa, kazaisa. Tutondele. Takala mude, ntumwene se kuzaisa kimbuta, ye kigela nani yo. Surtout yani sedeno tuka ntangu kwina ye espérance. Kunima ivene bonso kamwa shoki kase. Tuna tusambilanga, tuvana mawonso ku Nzambi bo. Tunanga kweta vuma kaka gera ta kututokanesa. Ngera tuna kweta mavimpi ngete. Mama, nkanda kumvwidi baba. I am a married. I am a married woman. Oh, Kingelezo? Yeah. Mono nzolele vo upane nswa, tunietika, e wankanda kuna Londres. Kasi to vova ko Mariana vo luvana nswa. Ok. Ok. To vova vo luna nieteka. Ok. To vova vo luna nieteka. To ole papa to. Ok, mudia mvwidi e copie, o livre wau. Tuzole vo twa tuma nieteka. Ingeta. Vo mafoto luna mau mambote. Mu diambu ya e foto dia kulu. Mama, jeune wa kele. Bon. Bingila, bingila, bingila baba foto. Non, non, mais vraiment, c'est la photographie, alors. Yeah, então, yeah. Tubaka foto. Tubaka foto, mafoto ma tunata. Yeah. Bingine vua daro. Tata. Okay. Masakina, na saba ku. Oh, no, no, no. Saba ku. Yeah, yeah. Kati baka polo kaka, polo kaka. Polo kaka, yeah. Polo kaka. Yeah, bosi tubaka mafoto. Nzolele yuvula e mamba. Nkumbu aku, nzolele zaya, nkumbu aku nani, mama? Tata ni Madalena. E vata diaku? Kuna Tadi. Ah, e kwe, kuna Tadi. Kuna Makela. Ya Ntunda. Kuna Makela, muna nzila itukanga Kibokolo kwenda ku Makela, ivo tuka ke, kwa Kibokolo, usaka sikona ku Makela, Luiri. Bokolo, Bokolo nga Luiri, bene vata dietu dina ye. Luvila, kanda diaku, kiseke aku? Luvila lwetu, Nanga ne Kongo. Kiseke eto, Kongo capital Lemba kufika wena. Na Kongo capital. Okay. Lembe kia fuku win. Weno. Wena. E papa, nkumbu aku nani? Bon. E mono nkumbu, tata Kapana. Tata yo una zaiza. Tata Kapana, mu ntangu yawutuka. Kadi e kuma kampanine nkumbu ya, wau yawutuka, Vimbu ye kala ke yau. Tata undete kuna lupitalu lwa Makela Luzombo. Kadi ana engi kafwilwa. Yani mbo mwana ma utuikidi wau ye bundu. Mfwete kunata ku Makela. Ku l'hôpital lwa Makela Luzombo. Bo wabo, mindele babukisi bundu. Pangamene, tata upene nkumbu Nsia mindele. Okay. Mindele, buka mizi ko mu nsi eto, e mwana mwe nga fwidi diaka. Okay, tu. Bon. Oku sentu, vava yakola, yaketuka mu nkwizi, ye vava azola kumvuba. Mvila kene. E tata, nkumbu Kapana, Nsia mindele. Bon. E nsi kanda, chef de la famille. Bon, nkumbu ka Kapana, Ndom Nikolai Masaki Manjadi. Kadi nkak'ame Ndom Nikolai wakala mfumu a vata. Okay. Bon, vava yavubwa, yazola vubwa, e mono penge comparaison, Nsia mindele ye André. Nsolele muna ntangu ina, fwete sola nkumbu, prénom ina nzolele. Alors, va fulu kia Nsia mindele, yasola André. Okay. I kuma, vava ngwa kazi ganda da kuna Congo Belge, mu kuma kia ana ayengi afwa, Ndom Nikolai, kaya bakayoko André Masaki. Okay, okay. Kansi vava tuvutukidi ku Angola. Bon, Ndom Nikolai muna nkanda mina yasoneka, Ndom Nikolai Masaki André, nkanda, Document, Zelu Yalu, Masaki André. Ok. Ok, publicité. E vata diaku? E vata diama, Kikaka, muna ntangu ankulu, Kisemo. Sim. Kisemo, Kikaka, Lukuvi ya Pangala Zombo. Ok. Lukuvi ya Pangala Zombo. Vo katukidi kuna Kikaka yo Kisemo, kulumukini, wele kuna tadi dia Ntunda, ko utukila Nkazama. Ok, ok. Kanda diaku, luvila lo kanda ka kise. Kanda diama Ntumba Mvemba. Ok. Ntumba Mvemba. Kise kiaku? Kise kiaku? Mono i mwana kanda. Ok. I mwana kanda. Se diama Ntumba Mvemba, yani, ngudi ama, Isabo. Ambuta a Tengala, za ndambi boka zangala kanako, kazikuta. Ko. Sabo, mono i mwana kanda. Kiasumbwa ko, kansi muna ngindu za bambuta, tata, muna kanda ka kwelala. Tubisi, tubisi. Ingeta, tuvunda fio, tubisi tuvavali. Irmão, mu Kikongo, eh? Ingeta. E nkumbu aku nani, papa? E nkumbu a Matimba David. E vata diaku? Vata diama muna Mazonga, kuna posto Béu, município Maquela do Zombo. E kanda diaku, luvila lo kanda diaku, e kise kiaku? E kanda diama, Na Mbosu Kipiatu kungu mbau mvuka kudi mwana keka laka buka. E kisa kiama, Kisakatala Kalengo Limbongola, matoko ya ndumba aselenga. Aha. Ingeta. Lenda luvuvula diaka, tukwa kwa diaka. Kanda? Ingeta. Kisa kiama. Kanda, i kise vuvula kwa. Kanda diama, Mbosu Kipiatu kungu mbau mvuka kudi mwana keka laka buka. Kula osiama. Kisa kiama, Kisakatala Kalengo Limbongola, tau kumba matoko ya ndumba aselenga. Aha. E mama te vuva tula ndamu kwandi, umpene swa ya tula mu internet. Ingeta. Wa kwao. Ingeta kikilu, mfunu kikilu mene muna tula ma, pena ne pane ni monswa. Ah, tutondi. Wa, ki malongi una mau kwa yetu matoko tuzingila kuna tinzenza? Yetu ku Mputu twayenda, ana ku Mputu te wutuka. Ki malongi uzolo kutuvana? Bon, malongi tulenda lenda vana modi una vovanga mbuta vo, yetu tumatsende, die tuyisa die kansi, kwa kuna tutuka, i kuna e mfunu a mambu metu. Inge. Diau dimosi tulenda lenda vova, yenu luna muna nsi zi kinzenza. E kwa kuna sala luyenda sadi, mpasi vo luisa, tutunga e yayi yetu ina vo ya Angola, itusisila mase metu ya nkaka zetu. Ikuma e kwa kuna longi tulenda lenda vana, sikila muna salu, kamusungula ko, elemba kuvilakana e moyo lukwikilu. Inge. Kadi mama mena mena kuna, kamafwanene ko i mama mena yetu mu Afrika, kuna mambu mankaka, evo kusidi lukwikilu kuntwala ko, kulenda lenda nunga ko muna ukwikisi waku. Okay. Ikuma tutondele kikilu muna lenda kutala yetu wawana kamusungula ku mu ntangu yayi. Bika lukola lusiama. Okay, tutondele swa kikilu, ingeta. Ingeta, tutondele kikilu. Soko ba. Aye. Vou fazer entrevista. Mama, nkumbu aku nani kaka? Mono Nsengezwa. Vata diaku? Kimbwaki. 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 Kuna Kwilu Mfuta. Aha. Katukidi Kimbwaki, ngisa bongidi mu kibanga diaku. Okay. Vata diame Kiangi. Aha. Miyisu kwedila. A tata Ndambashi Malungu. Se diandi tata ka Kitanu kunu. Kikanga. Kitanu kunu Kibula. Kanda diandi Kikondongo mvimba nka Kitaka. Kioma Kitaka mana chimvimba. Bongela mono mfumbululu kiumbu kitutulanga utoto mateko lufumbu voko tanu ku ngoma pansu. Yiki kayi kiamoke. Awu yi kanda diame. Mono Kisembo yalanganga nkoko leke humbu inumbu mwana ngani mbumbi sima tesi nkoko nsiku lele si. Yi mono oyu na mbanza. Mono mwana ngani makuku mang'angi mutu mbele ntombi landi kisako lawo. Yi mono. Ntekulu ngani pembi pati vele kibelele mavata makoso mvimba nga Kitaka. Yi mono. Ena ntanda. Wangeya, angeyi kumbonganga ndinga. Ingeyi ya pansu makwenda. Pansu makwenda. Mwana ngani makuku mang'angi mutu mbele ntombi landi kisako lawo. A kanda diandi, yandi Kinkenji. Kenji mbu. Kenji nzinga. Kioma Kizinga muna ponda. Muna lukatu lwandi. Yi yayi ka pansu makwenda oyu. Mono mpangi andi kutukutuka kuna makuku metu mang'angi. Makuku mang'angi mutu mbele ntombi landi kisako lawo. Yi mono ndioyu yetu. Yetu tusala na fundu. Kuhwidi oko. Kaka kavila, kanda diandi zaidi. Kanda diandi Kinkenji. Kizinga? Kwatu. Dina ha. Nana kingwana ku kanda diandi nsiki. Ni kanda di. Kanda diandi Kinsau. Kinsau teka. Wili. Na ivo ke ba. E kaka vila kanda diandi Nsedi. Kanda diandi Nsedi, kanda diandi Kinsau teka. Kinsau teka? E vata diandi kuna? Kuna Kimbengi. Vata diandi Kimbengi. Kimbengi Kumba. Kimbengi Kumba hata diandi. Kuna Beu? Kuna Kwilu. Kuna Lombo, yi nkoko kutekalenga kanweni. Kwe, kuna? Kuna Lombo, aku Kwilu Mfuta. Muna Kimbengi Kumba. Kimbengi Kumba. Ikumbu hata di. Kimbalu. Kimbosu, Kimbosu. Kikadi, no? Mona kajo yilutanga kajaku kiaki kuna Kwilu kuna kiyisu kote mu kivanga. Mo mu kivanga mavatu matatu mene momo. Okay, okay. Iki, mono, akatukidi kuna Lombo. Mono kani ngisa ku momo, kani kola kwame kuna hata dietu kungina. Kakunguma, Kakunguma, Kisenga. Kakunguma. Ki hata diandi Kisenga. Mbanga kitele kwali muna. Bon, mama Masaki. Mbonyaka. Ok. Kimvu lwayele kuna Alemanha? Mu 2001. 2001. E kansi, vava tuyantikidi soneka e livro, papa Masaki, vava Trobisch kakele. Kimvu luyele kuna Alemanha ku Trobisch. Twenda ku Alemanha wana Pasteur Trobisch fwidi kala. Ah, ok. Twenda kuna mu ntangu na nkumbu tete tugana yedi mu 85. Nkumbu zole, twele mu 87 tunasala ba séminaire kuna. Tuzieta kuna tusala séminaire 50. Tunalongele mu ndambu zakulu Bavarie, ndambu zakulu kutu kuna. Tukala kuna ngonde tatu. Tutoma zieta, tutoma longela, tuzieta Alemanha ngete. E papa, kimvu kayele, mu nkumbu a tete kuna Alemanha, mu Family Life Mission. Aweyi ke yantikidi, Family Life Mission? Life Mission, a ntangu aku tukala kuna Kinshasa, Monsieur Kisiarle directeur yandi o mokena i tata Masaki, e de, Trobisch wana kena pase, Trobisch kena kafwa ko wizidi kuna Kinshasa, e vo mono nzolele sala i gata, ne vo mono kuba mangina kasi kukene ta kwenda. Muna ntangu yina mokena. Nde, kivi yakele? Muna mvula misa 75. Ok. Amokene, beto twele kukena mu longo ko. Bosi tukomese sala ye Trobisch, e pase Trobisch fwidi. Tukomese sala ye afimlem, ye Monsieur Kisiarle. Ingeta, Family Life. E papa, ma livre mo ka papa kasonekene? Neuf titres. Ah, ok. Je vois. Ok, tutondo. Mama, nkumbu aku nani? Nkumbu ame Madega Mafuta. E vata diaku? E vata diame ke Luvwalu. E kwe? E kuna Beu. Luvila lwaku, kanda diaku? E kanda diame Vunda di Kongo, di Vunda, Baba Vunda. E kiso kiame Lukoma. Lukoma na kanga ntomba, me budeka, me sala, me sala. Ah, ok. E papa, nkumbu aku nani? Nkumbu ame Viegas Afonso Ruta. E vata diaku ki? Vata diame kuna Nsanda, Kibokolo, comuna Kibokolo, e bosi município Maquela do Zombo, kuna Uíge. Luvila lwaku, kanda ndise? Luvila lwame mono i Tumba Mvemba. I bosi ngenda giadila Nezala. Kise kiame Nembamba, Tumba mpe diaka kansi Nembamba. Ingeta. E kansi, umpene nswa twala mambu maku muna internet? Lenda kalenda luvanga, ivene nswaki kilu, ingeta. Ok, tutondele, ingeta. Ya, ntondele mpe mono. Bye. Yeah. Yeah, e papa, nkumbu aku nani? Batunga Miguel. E vata diaku? Santi Manzala. E kwe? Kuna Kibokolo. Ah, ingeta. Maquela do Zombo. E luvila lwaku? Ngombe ze Kongo. Katunga paka lelo nkusu. Kolo sema. E kise? E kise kiame Nzambi Mpakasa. Ah, ok. E mambu tuvova, tulenda mu vana kwa ana wa kwau, eh? Ingeta. Mfunu dina, aza lusansu. Ok. Aza kwatuka. Ok, ingeta. Ok. Kadi toto ngudi yau. Za fete za. Ok. Wau, mama Mole tuyuvula. Nkumbu aku nani? Mama Mole. Mole, Mole Julieta. E vata diaku? E vata. Kina Kilomba. Kimalomba kaka. Kadi salenda sa. Yeah, yeah. Kibokolo ndimu. Ako ye? Na bieme. E luvila lwaku? E luvila, eh? E kanda diaku nkumbu ani? Tala kwaku. Nlawe Tumba. Nlawe Tumba. Tumba Mvemba, Tumba Mvemba. Kise kia? E tata. E luvila lwani? Na Malomba. Kaka se. Na Malomba. Na Malomba. Malomba. Yeah, ok. Tutondele. Mono. Mama, vo, mama Masaki, vo mambu una mau, zole tuika ntangu na Putu, eto aleke, eto ana, ki mambu, mambu una, linda kwani vovo. Ingeta tondele, unza isi, mambu ma lutoma longa kuna, lusala, lutomese tieto ya, kadi lwenda kuna mu ndongoka. Idiau tuyangala ntangu zaku lwele kuna mu ndongokele la mude, muna dibuni tuvwidi atu mfunu alongokele, muna sipi tuvwidi atu mfunu alongokele. Dio dinanga diambote ko. Mu ndongokele zeno ingeta kuna Putu. Tukulusanga nsamu ntangu zawonsono. Tutondele kibeni mu diambu mu sambila luna mu kuma kieto, tutondele. Ingeta. Yetu mu sambila tuna mu kuma kieto. Ingeta, tutondele. Sambila toma kutu lunga lunga. Ingeta. Mena lutolongele, tuna mau muntu ome, muntu meto. Ingeta. Yau vo, mono ngenda kwa ngoli kwenda, ikuli Puta na mama. Ingeta. Okay. Ambuta taki ngana kifwafwafwa, kipingapinga mpaka mu wana ko mwatekele. Wagete butu bidi bioka, mambu mama sala ko yeno wana. Ingeta. Tutonde, tumene jangalala mu kumona mbwena kulutu família kuna Alemanha. Okay. Ye kuna Angleterre, ye kuna França kulutu, ungeye. Okay, tutondele. Ingeta. Ingeta. Okay, lutoma sala kiambote. Toma kwenda pe, toma kwenda kiambote, Nzambi kenda yaku. Tutondele. Ingeta, tutondele pe yeto. Papa, kumbu aku nani? Mono Sebastião David Ngomo David. Vata diaku? Mono si Makanga, Makanga. Kuna Kwilu Mfuta. Kanda diaku? Munu Sikitsako Lau. Kise? Sikipindi bilongo tau Kongo. Kwa kilongi una diaku, eto, atu, kuzinga una. Mbo, longa tuna diaku dinkaka kudonga, etu mama tuvwini mfunu vo. Enge muntu, diambu etu, atu tukwenda muna sisi Putu. Kuna longo tukwenda longo, diambu baka e ngangu zina tukwenda sadila muna kulunda tangu kuna mabata metu. Diambu na tangu tukele mu sikolo tuvenengi, tuwele kuna mbuti atu. Oitanga kwame ni kuma kaka vo mbadi ngangu, fwete tomisa kuna tukidi. Dianu vo, e kuna Putu kuna ina, kati etu kasi, e ngudi aku tau mbimbi kuntomisa yani. Longi dianu vo, etu ngindu zetu katuna zavo. Etu tuende kodi, ni bulu kusalandi, ni matuze vo nanga. Kuno tutuku, kuno tulenda kuvilakana, kuno tuvwini mfunu vo. Olunanga kuno lukwizanga, ngindu zenu kaka vo. Mina nsanda kuna bataka bile ni sala foko, tomisa miawu yani. Tutondele. Kaka, kumbu aku nani? Amono. Amono Kisanga Kilundemba. Ileni Kisanga, kadi nkumbu ame itela Mwanda velela tangu kulu mukine luyindula. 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 Vata diaku? Kizenga. Kizenga. Kuna Kwilu. Kuna Kwilu Mfuta. Kanda diaku, kanda e kise? Kanda diame Kikondongo. Yandi kitaka mvimba nga. Mono mwana ngani Matsongo Sikongo. Ngudi Nyati. Nyati nsambu kitela kinambu, Nyati kasau kinsadi malongo kambidi dikumbuku. Mono ntekulu ngani Nzau teka kaka diteka ndembu teka makidilu kiteka. Avata diame Kizenga kuna Bumba. Kuna kumenanga mvumbu. Yetu kaka tuvelanga mvumbu. Ange mwana uwutukidi. Ukizayidi sala. Owutuka kaka, yatikidi kwenda baki nzenza. Ana baki nzenza, ale baki dingola. Yatikidi kwenda lambi luku, angudi muna kiana. Tasi nkaka ngudi wele mu kiana. Angeyi okwelelandi kanya kumbonde kusugwana ngudi aku dimbonde muna nzo. Akalumasa pe muna nzo. Ti okusokodingi wowu. Kaka vila ku Kizenga utuke. Kizenga dimbengi, vata di Makosi Kinanga, ivwidi kio kizunga. Gana ka Makinanga Kikambamba. Makinanga Kikambamba, ngu matadi Makambamba. Asau ya mitanga kimbwa. Yetu didi dienge ngudi mamba si dienge. Aleka sasa dikosi nganda lunga litanga kimbwa. Wetu wenda yetu kuna kombu dikanda. Idio diko kiana kikombu. Okay. Izunga kietu yetu kioki. Mvumbu tuvela kuna kietu. Welu yelu kuna, kuna ifulu. Widio udikele. Aka umindele. Au momu muwutukidi wa kaka zetu, eh? Wayisidika mindela. Akebese lule lutete, lulutidi ku kikama. Ka luyendela makabini ko. Ayi kusukeba diaka lolu, lutuna lo luvindisingwe, eh? Wana kebele lu, ana lumena, aka wakaka zetu ayela kwa wana, awangudi zetu, kana ndumba. Wana kebele lwa lulula lu nyomvi, eh? Lu pumbu kilenga. Ani vwidi njila vo, mono kimindele vo, lukatuki momo, mulusisa kaka zenu. Wawa mabasi. Luisi muna lula. Lulula. Lo, kuna, sandi yandi mama Makosi Kinanga. Mu diambu yandi, yandi sandi Makosi Kinanga, uvwidi kio, ka yandi yandi Makosi Kinanga mitanga kimbwa. Uvwidi kio kizunga kiko. Aya ni mitanga. Nsidi kunga dimbunga. No, mzweke ba. Sidi kunga dimbunga na mo, elu. Yandi nga uta kuka mwanza Kambamba. Mwanza kambamba, mutu lungu de, aika panzu kwe kumusika, kitsai. Ya makasi muni, nga uta ndio mutu, yani, mwe, ndio voka na voka litadi. Yandi ndo atiza nzo makumatatu. Ita. Itsambwai. Yani kunga dimbunga, kuna katuka, kuna kiku, kuna kindongo. Ndozo sa pangi, de tipangi ya kale, bosi kesi kutuwana vena nsala tadi, vena kitala. Wanga tuwana kuna nsala tadi. Yetu asikitsai tubongela nketu tusidi mu nzo etu kudia tubongela pangi etu nketu twave. Twavene kikunga dimbunga, nguteni kikuteni kwa ku Kwilu Mfuta, kiele mbwenga, kiele ndasa utoma sala kutsile lolo mama, kulungina mama muntu. Tuna mau.